K'aleen taq haaw, k'aleen taq tuut, k'aleen was taq nichaaq' nik' nimaal, atz'ihb'aam awiib' taq cho najtir cho q'iij chipam qamolaab' chi riij ritz'irjiik qaq'orb'al hoj ayu' wilkooj chi' cho Poqomchi'. Nib'ihnaal hin Oswaldo Jom Quej. Re' hin xinwih'ik wo' cho chi peet k'amol b'eeh reh qamolaab' aj Poqon ayu' pan qatinamiit ayu' hoj aj Poqon. Yu'naak k'ahchi' inq'orom korkilaal aweh taq. Nik' oq wo' poon ahuuj taq ajwal wach chi nak'ulik taq loq nab'iram taq xa jariik k'ahchi' qamolaab' maj ma' qahk'uul loq, ma' eta nqaraj chi riij, ma' qeht'al ta wo' wi k'ahchi' o ma' k'ahchi' nik' nimaal tanlik cho wach kinaah chi riij qaq'orb'al. Yu'naak k'ahchi' nq'orom aweh taq korkilaal, ma' je' ta chaj ta b'ih nwaaj hin, hin nwaaj wo' chik cho, nchooh reh qajaaw nwaaj wo' chik cho kamanik. Yu'naak re' nwaaj hin, re' qamolaab' pues til wo' narikowjiik riib' chi korik, narikoweem riib' chi korik. Taqe nqaaj chi nik' nimaal ayu' qano'jb'al qaq'orb'al til wo' narikoweem riib'. Taqe qak'uun qixq'uun ma' nsahchik wach kiq'orb'al, qaq'oroq taq pan qapaat, qaq'oreej taqe pan qaq'orb'al maj re' wo' re' nqaaj yu'naak maj yu'naak tokoom chik k'acharik yu'naak, ma' je' ta ka' najtir, yu'naak ajwal chik wach je' nkaaj noq kikamaj. Ku re' raaj kichol q'orik pan qaq'orb'al. Ntiyoox aweh taq. Jenaj chik nqaq'or taq aweh hat-taq ayu' aj Tamahun, chakuy cha'n taq ato'b'il, ha'on taq wach aweh ku rikab' nqaq'or nqayeew rajawriik i qaq'orb'al, cha'n taq ato'b'il, chawula'eej taq loq i qamolaab', chi je' re' ne taq natz'ihb'aaj wo' chik awiib', ne taq naak'b'isaj chu'nchel chi jariik taqe ahuuj, ru'um noq wilik qatz'ihb'aam qiib' kuruuk' qacédula najtir eh re're' ma' lik ta chik wach, ma' kojooj ta pa chik pa riman ru'um i k'uhb'al. Je' re' noq tiqayuq'eej taq, chakuy cha'n taq ato'b'il, chaak'b'isaj taq loq chu'nchel chi jariik qawii' o chi jariik taq ahuuj pan molaab' reh Poqomchi'. Chi je' re' ne taq tikojarik pa riman chu'nchel chi jariik nb'an, chi jariik nq'orarik pan qamolaab', je' rikab' nqaq'or yu'naak pues wilik chik qa-DPI, ruuk' chik DPI nb'an chu'nchel chi jariik wilik. Wilik qeh wilik taq aweh wo' ti ma' hat poninaq chi junpech, je' re' noq tiqayuq'eej taq, tiponoq taq eh je' rikab' nqaq'or qayeew rajawriik, qayeew riwii' qawii' hoj aj Poqon, hoj aj Tamahun, ru'um noq k'ih qatz'ihb'aam qiib' re' la' ma' hoj ta k'ih qayejaam chi korik qahuuj chipam qamolaab'.